Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, TNI Angkatan Laut nyokong Pusat Hidrooseanografi TNI AL, Pushidrosal, antuk nyarengan Forum Hidrografi Global miwah Regional. Manut Kepala Staf Angkatan Laut, Kasal, Laksamana TNI Yudo Margono, pengelolaan data hidrooseanografi dahat nyokong utsaha penyayuban palemahan, eksplorasi miwah eksploitasi sumber daya maritim, pengelolaan pesisi, transportasi laut sane aman tur efisien, saha pangupaya pertahanan maritim sane kukuh. Kawewehin, indik panglimbakang blue economy, panyarengan hidrooseanografi taler nyangkupin ring panglimbakang industri perkapalan, saha utsaha penincapan bisnis pariwisata. Lianan punika, nglimbakang konservasi hutan mangrove duaning kawentenannyane dahat kabuatang anggen neas wesanan kaon pandemi. Punika mawinan TNI Angkatan Laut, pamekas Pusat Hidrooseanografi TNI AL, Pushidrosal, nglaksanayang International North Indian Ocean Hydrographic Commission kaping 21 sane kamiletin olih 16 anggota NIOHC, sakadi Bangladesh, Sri Lanka, India, Oman, Maladewa, Australia, Pakistan, Saudi Arabia, Thailand miwah Inggris pinaka member, Prancis, Amerika Serikat, Mauritius, taler Indonesia pinaka tuan rumah. NIOHC utawi Komisi Hidrografi Samudra Hindia Utara pinaka pahan International Hydrographic Organization, sane sampun kawentuk duk 1921 warsa, tur rauh mangkin pamucuk NIOHC rauh saking Indonesia. Perairan kita yang luas dan negara kepulauan, hidrografi ini sangat-sangat penting. Ya, karena di dalam ALKI juga dituntut bahwa negara kepulauan harus bertanggung jawab terhadap keamanan navigasi. Nah, keamanan navigasi tanpa hidrooseanografi juga tidak mungkin terwujud. Ya, sehingga untuk pembuatan peta yang berguna untuk pelayaran internasional ini adalah merupakan peran hidrografi. Kaptiang pamargin Indonesia sida ngwangun rasa saling asih tur urati, indik mabuatnyane kawentenan hidrografi anggen nyokong transformasi blue economy dunia. Sapisanan pinaka selah pamargi, ritatkala nampenin pakibeh Perserikatan Bangsa-Bangsa ring sajeroning ngwetuang pawangunan sane nglantur. Raiswantara, Bali TV.